Мендвт, күндтә телехәләгчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәх Настина Бадм. Эндр мана һарцд. Өцклдүр парламентин завсрин хөөн Олна Хурлын 18-гч сессь болв. Энүнә көдлмшт Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков, региона правительствин ахлач Юрий Зайцев, Хальмг Таңһчар Өмн федеральн округд үүлддг Әрәсән правительствин аппаратын ах федеральн инспектор Юрий Беляев орлцв. Түрүнд депутатнр Хальмгин Таңһчин мировой зарһчин үүл даах әмтнә төр хәләв. Цааранднь көдлмшин йовудт депутатнр талдан төрмүд бас хәләв. Социальн делгрлтин болн көдлмшин министр Марина Ользятиева «Об установлении величины прожиточного минимума пенсионера в Республике Калмыкия» закана төсвин тускар келв. Эн закаһар социальн немр мөңг авх кемҗән 8517 арслң мөңгн болҗана. Депутатнр эн закаг дөңнв. Правительствин цагин кемд эрүл-менд харлһна министрин Юрий Кикеновин «О мерах борьбы с распространением коронавирусной инфекции» зәңг соңсв. Депутатнр эмәр тетклһнә, ковид-19 гемиг эмнлһнә төр босхв. Аштнь депутатнр эрүл-менд харлһна учрежденьсиг таслл уга мөңгәр тетклһнә, санитарн-эпидемиологическ керг-үүлдврмүдин чинр өөдлүллһнә болн әмтнә саглгч неквр күцәлһнә бәәдлиг чаңһах төрмүдәр күүндвр тогтацхав. Дмитрий Трапезников Элстин 2-гч микрорайонд бәәх 15-гч герин эздүдлә харһв. Эн герин әмтн лу сарла газ хаһрсн учрар гер уга үлдсн. Эднд 54 патьрта, хойр подъездта, йисн давхрта гер тосхгдхмн. Ода эн герин проектн документац государственн экспертиз авв. Цааранднь документс федеральн цутхлңгур илгәгдхмн, энүнә хөөн герин тосхлтд федеральн мөңгн ирхмн. Ода болхла гер тосхх орм заагдв, хашалгдв, удл уга энд ул тосхлһна көдлмш эклхмн. Герин комитетин элчнр муниципалитетин көдләчнрт ахр цагин кемд аюлин ашт харһсн улсин төриг хәләҗәхд ханлт өргв. Келхд, лу сарин 29-әс авн Элст балһсна администрац гер нәәмлҗәх өрк-бүлмүдт һаруһинь дааҗана. Эн һаруг балһсна администрац гер автл даахмн гиҗ Дмитрий Трапезников келв. Цуг Әрәсән «Лучшая муниципальная практика» марһана көрңг 1 җува арслң күрв. Эн җил марһана таал сольгдҗана гиҗ федеральн правительствин сүүрт келгдв. Янзин то бас өсв. Көрңгин мөңгн Әрәсән президентин Владимир Путина даалһврар өсв. Урднь энүнд 40 сай арслң мөңг йилһгдг бәәсн болхла, эн җил 1 җува арслң мөңгн күрв. Эн марһаһар Әрәсән әмтн соньмсдг болцхав гиҗ Михаил Мишустин келв. Федеральн девсң күртл 1000 орлцачнр күрв, эднәс 30-нь аштнь һарв. Ода дииләчнр диплом авсн деерән мөрәһәр муниципальн хазнд мөңг немхмн. Региона делгрлтин тускар келхлә, «Лучшая муниципальная практика» цуг Әрәсән марһана дииләчнр тускар келх кергтә. Энүнә орлцачнр дигтә, сән балһсна, района, селәнә бәәдлин таал ясрулх төсвс белдҗәнә. Жилищн-коммунальн эдл-аху, муниципальн финанс залх болн цифровой технолог эдлврт орулх төрмүд бас хәләгдҗәнә. Әрәсән правительств 2021-гч җилин така сарин 1 шин күртл льготн ипотек давулҗана гиҗ министрмүд кабинетин сүүр деер зарлгдв. Эн зура кесг өрк-бүлмүдт дөң болв гиҗ Михаил Мишустин келв. Эклцд льготн ипотек эн җилин үкр сарин 1 шин күртл көдлх бәәсмн. 6,5 процентәр өгчәх ипотек мөрн сарин чилгчәр батлгдсн билә. Энүнә күцлнь герин таал ясрулх иргнмүдиг болн тосхлтын отраслиг дөңнх күцл болҗана. Тадн «Таңһчин өдр» хәләҗәнәт. «Октябрь» нертә кинотеатрт байрин кемд социальн болн сойлын халхар «Лукойлин» төсвсин марһана дииләчнрт дипломс бәрүлҗ өггдв. Урднь нефтяной компанин нилчәр кинотеатрин капитальн ясвр кегдсн билә. Тодрхаһар мана журналистнрин белдсн зурвст хәләтн. Эн җил марһан Алдр Төрскән харсгч дәәнә 75 өөнд нерәдҗ, «Экология», «Духовность и культура», «Спорт» болн «Великий подвиг» дөрвн янзар болв. Ут тоодан 82 эрлһ орҗ ирв, эднәс 48-нь «Лукойл» дөңнв. Җил ирвәс мана марһанд орлцхар седҗәх улсин то өсәд йовна. 2 җил хооран бидн эн марһанд 2 сай арслң мөңгн йилһгдг болв. Әмтнд бәәцин тал ясрулна туст 10 сай арслң мөңгнә грант икдүлвидн гиҗ «Лукойл-Нижневолжскнефть» компанин олна залһлда бәрдг әңгин ахлач Евгений Воронин келв. Төсв болһн онц. Зәрм таңһчин бәәрн улсин төрмүд хәләгдҗәнә. Үлгүрлхд, Городовиковск района Розентальская СМО сквер ясхар бәәнә. Шүүҗ авсн грантар ирх җил сквер яслһна көдлмш төгсх. Санлын эрст Төрскән харсгч Алдр дәәнд орлцсн 26 ветеранмудыг тодлв гиҗ селәнә ахлач Елена Василец келв. «Академия талантов» сойлын төсв бар сарла экләд мөрн сарла ик гала-концертәр төгсхмн. Эн төсвәр цуг районд эргҗ билгтә бичкдүдиг хәәҗәнә. Дииләчнрин дунд «Чёрные земли» биосферн заповедник бас йовна. Эн төсвәр хальмгин әмтиг экологин сойлар соньмсулх күцл тәвҗәнәвидн. Хамгин түрүнд бидн эврә һазртан кесг керг-үүлдвр селән болһнд бүрдәһәд давулх санатавидн гиҗ директор Батр Убушиев келв. «Лукойлин» социальн болн сойлын төсвс хальмг үндсни авъяс болн сойл дөңнҗәнә. Энүнә тускар төгрг ширән орлцачнр келв. Эн керг-үүлдвриг келн улсин кергәр үүлддг федеральн агентств бүрдәв. «Лукойл» компанин дөңгәр Хальмгт болн Әрәсәд келн улсин политикин төрмүд хаһлгдҗана гиҗ төгрг ширән орлцачнр темдглв. Төгрг ширә болн дииләчнрт мөрә бәрүлҗ өглһнә керг эпидемиологическ бәәдлиг тоод авч, цуг санитарн неквр күцәгдҗ давулгдв. Аҗин Светлана, Тихона Чингис, Мятежный Максим, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Балһсна поликлиникин лучевой диагностикин әңгд шин цифровой маммограф углгдв. Энүгәр әәмшг уга сән шинҗллт кеҗ болҗана гиҗ Хальмг Таңһчин эрүл-менд харлһна министерствин барин церглт зәңглҗәнә. Маммографиг гинекологин халхар хуучн гемтә күүкд улс кех зөвтә. Өдгә цагт гемәс саглҗ, 35 нас күрсн күүкд улс маммограф кех неквр эмч тәвнә. Таңһчин онкодиспансерт маммологическ шинҗллтин сар давҗана. Эврәннь эрүл-мендиг медх улс бәәхлә, Элст, Сусеевин нертә уульнц, 17-гч гер хайгар одҗ чадҗанат. Эрүл-менд харлһна халхар боссн төрәр таңһчин прокуратурт көдлдг телефоһар җиңнүлҗ болҗана. Эн телефоһар эмчин дөң авчах, эмәр тетклһнә болн эн халхин болн эн төрәр талдан сурврмуд бәәхлә, җиңнүлҗ болҗана. Кемр тана зөв эвдҗәх бәәдллә харһсн болхла, эс гиҗ эрүл-менд харлһна сурврмудын туст, закана туст цәәлһн кергтә болхла, 3-57-39 телефона тойгар җиңнүлтн. «Әрәсән балһсн. Олн әмтнә суңһвр» гидг марһанд Элст 37-гч орм эзлв. Онлайн кевәр дууһан өгч, регион дунд сәәхн гисн хотл балһс шүүҗ авлһна марһан давҗана. Сәәхн гисн балһсиг төсвин сайтд дууһан өгч шүүҗ авх кергтә. Келн улсин зөөриг батлҗ, балһсна тууҗар соньмсулҗ, Әрәсән сойлын, тууҗин болн архитектурин зөөрәр бахмҗ авх күцл марһан тәвҗәнә. Мана хотл балһсиг дөңнхмн. Дууһан өдр болһн ямаран чигн цагла өгч болҗана. Марһана ашнь 2020-гч җилин бар сарин 30-ла диглгдхмн. Энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.